Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na do nɔ lá wɛnɖagbe, kpoɖɔ na do má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛɖɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na do xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na do ɖo mimá ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na do mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mì sɔ mɔ jlɔjɛ bo wá numimá mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo tɛntin hwenu. Bɔ egbe lɔ, mí na to nukɔn yi to ehe numimá mítɔn to weta Ezekiɛli tɔn ji. Bɔ weta he kan mí to egbe lɔ, mí na mɔ to Ezekiɛli ota 41 mɛ. E yin winwlan ɖo le: E wɔ sɔ hɛn mi wá jɛ tɛmpili lɔ mɛ, bo jlɛ ohɔnte lɛ, awagba 6 gbigblo to ada ɖokpo ji, kpoɖɔ awagba 6 gbigblo to ada awetɔ ji, he yin ogblo gɔxo tuntun lɔ tɔn. Ogblo bibiɔ lɔ tɔn yin awagba 10, kpoɖɔ ada bibiɔ lɔ tɔn yin awagba 5 to ada ɖokpo ji, kpoɖɔ awagba 5 to ada ɖevo ji. E sɔ jlɛ teɖiɖi etɔn awagba 40, kpoɖɔ ogblo awagba 20. Hwenɛnu wɛ e wɔ yi hɔnmɛ, bo jlɛ ohɔnte bibiɔ lɔ tɔn ɖokpo ɖokpo, awagba 2 kpo bibiɔ lɔ kpo, awagba 6, kpoɖɔ ogblo bibiɔ lɔ tɔn, awagba 7. E sɔ jlɛ otɛn etɔn awagba 20, kpoɖɔ ogblo lɔ awagba 20 to tɛmpili lɔ nukɔn. E bo sɔ ɖɔ hlan mi ɖɔ ehe wɛ otɛn wiwe kpetekpete. Hwenɛnu wɛ e wɔ sɔ jlɛ ado oxɔ lɔ tɔn awagba 6, kpoɖɔ ogblo abo adamɛ tɔn ɖokpo ɖokpo awagba 4, lɛdo oxɔ lɔ tɔn kpete to ada lɛ kpo ji. Kpoɖɔ abo adamɛ tɔn lɛ tin to aga atɔn mɛ, oɖe to awetɔ ji, kpoɖɔ 30 to tito mɛ. Ye bo sɔ biɔ ado he tin na oxɔ lɔ mɛ na abo adamɛ lɛ tɔn lɛdo kpe, na ye ni do hɛn ye nɔ zo go to e mɛ, bo ma hɛn ye nɔ zo to ado oxɔ lɛ tɔn mɛ blo. Kpoɖɔ abo adamɛ tɔn lɛ yin gbigblo hu ɖile ye lɛ hwla oxɔ lɔ lɛdo fiɔfiɔ. Na lilɛ hwla oxɔ lɔ tɔn tɔn yi aga, fi e lɛdo oxɔ lɔ kpe. Enɛ wutu wɛ ogblo oxɔ lɔ tɔn nɔte jlo hlan aga. Mɔ wɛ mɛɖe xɛ ji yi sɔn abo odo tɔn mɛ kpete mɛ jɛ aga kpetekpete tɔn mɛ gbɔn abo shɛnshɛn tɔn mɛ. Nyɛ sɔ mɔ ga ɖɔ oxɔ lɔ tindo jiyi ɖe lɛdo kpe. Ododonu abo adamɛ tɔn lɛ nyi ofan gigɔ awagba ɖaxo 6 tɔn. Titli ado lɛ tɔn he tin na abo adamɛ tɔn lɛ to adagbonu tɔn go nyi awagba 5. Kpoɖɔ otɛn xe ye jo ɖayi nyi otɛn abo adamɛ lɛ tɔn xe tin na oxɔ lɛ. Kpoɖɔ to abo lɛ shɛnshɛn wɛ oglo awagba 20 tɔn ɖe te lɛdo oxɔ lɛ kpe to ada lɛ kpo ji. Kpoɖɔ ohɔn abo adamɛ tɔn lɛ tin xlan otɛn xe ye jo ɖayi lɔ dali. Ohɔn xlan agewaji dali, ohɔn ɖevo xlan xuwaji dali. Kpoɖɔ oglo otɛn xe ye jo ɖayi lɔ tɔn nyi awagba 5 lɛdo e kpe. Kpoɖɔ dido xe tin to otɛn klan ɖo vo lɔ mɛ to ada hweyixɔ tɔn dali nyi awagba 70 gbigblo, kpoɖɔ ado dido lɔ tɔn nyi awagba 5 titli lɛdo kpe, kpoɖɔ otɛn etɔn awagba 90. Mɔ wɛ ewɔ jlɛ oxɔ lɔ, awagba 100 teɖiɖi, kpoɖɔ otɛn klan ɖo vo lɔ kpo dido lɔ kpo, kpo ado etɔn lɛ kpo, awagba 60 teɖiɖi. Oglangbo nukunmɛ xe oxɔ lɔ tɔn tɔn ga, kpo otɛn klan ɖo vo lɔ tɔn kpo xlan hwezɛtɛn dali, awagba 100. Ewɔ sɔ jlɛ otɛn dido lɔ tɔn to otɛn klan ɖo vo xe tin to godo etɔn nukɔn, kpo ayisintɛn yaga etɔn lɛ kpo to ada ɖokpo ji kpoɖɔ to ada awetɔ ji, awagba 100, kpoɖɔ tɛmpili xomɛ tɔn kpo awanu otogun tɔn lɛ kpo, xɔntonu lɛ kpo, ovɛse bibiɔ lɛ kpo, kpo ayisintɛn yaga lɛ kpo lɛdo e kpe to aga yetɔn atɔn lɛ ji. Ye kpan nukɔn xɔntonu lɔ, ye yi atin do tɛ do tɛ zan na lɛdo kpo, kpoɖɔ sɔn ayigba yaga jɛ ovɛse lɛ nukɔn. Tinvie ovɛse lɛ nyi susu jɛ otɛn vivɔ ohɔn lɔ ji aga, yeɖɔ jɛ ohɔn xomɛ, kpoɖɔ kpo gbonu kpo, kpoɖɔ to ado lɔ dali lɛdo kpe xomɛ kpo gbonu kpo gbɔn jijlɛ lɛ dali. Kpoɖɔ ye sɔ yi do basi kelubimi kpo odetin lɛ kpo, kpoɖɔ odetin ɖe tin to kelubi kpo kelubi kpo shɛnshɛn. Kelubi ɖokpo ɖokpo sɔ tindo nukunmɛ awe. Mɔ bɔ nukunmɛ gbɛtɔ ɖe tɔn tin finɛ xlan odetin lɔ dali to ada ɖokpo ji, kpoɖɔ nukunmɛ kinnivu ɖe tɔn xlan odetin lɔ dali to ada awetɔ ji. Le wɛ ye basi ɖo lɛdo oxɔ lɛ kpo kpete. Sɔn ayigba jɛ ohɔn lɔ ji yaga wɛ ye basi kelubi kpo odetin lɛ kpo, kpoɖɔ na ado tɛmpili lɔ tɔn. Okpotin ohɔn lɔ tɔn lɛ nyi ada ɛnɛ sɔzɛn. Na tɛmpili lɔ tɔn, ada ɛnɛ sɔzɛn wɛ okpotin ohɔn tɔn lɛ, kpoɖɔ na nukunmɛ fiwiwe lɔ tɔn tɔn, awusɔxia etɔn tin ɖi awusɔxia nukɔntɔn. Agba lɔ nyi atin tɔn, awagba 3 ji, kpoɖɔ otɛn etɔn awagba 2, kpoɖɔ alɔglo ɛnɛ etɔn lɛ kpo otɛn etɔn kpo, kpo ado etɔn lɛ kpo nyi atin etɔn. Ewɔ sɔ ɖɔ xlan mi ɖɔ, exe wɛ tavo lɛ xe tin to Oklunɔ nukɔn. Kpodɔ tɛmpili lɔ kpo fiwiwe lɔ kpo tindo ohɔn awe. Ohɔn lɛ lɔ sɔ tindo ohɔn awe he nyi ohwe lue awe. Ohwe lɔ awe. Ohwe awe na ohɔn ɖokpo, ohwe awe na awetɔ. Ye sɔ basi do ye ji to ohɔn tɛmpili lɔ tɔn lɛ ji, Kelubimi lɛ kpo odetin lɛ kpo taidi le ye basi do ado lɔ ji do. Liɖemɛ atin tɔn titli sɔ tin finɛ to awanu lɔ nukɔn. Ovɛse biɔ lɛ kpo odetin lɛ kpo sɔ tin finɛ to ada ɖokpo ji kpodɔ to ada awetɔ ji to ada awanu lɔ tɔn ji. Le wɛ abɔ adamɛ ohɔ lɔ tɔn lɛ te to kpo liɖemɛ titli lɛ kpo. Bɔ kingbe lɔ, mi jale, mi ma yi vɛ do do ngɛ kpo kan xo kpe kpo. Bɔ ehe nyi ogbɛ yɔyɔ he Jiwheyɛwhe na da to ayigba ji fi. Wɛ mi ko to ɖiɖɔ bo ɖɔ le ehe nyi todonu etɔn le Jiwheyɛwhe basi gbɔn wɛ mi ɖɔ to ehe nyi weta Ezekiɛli tɔn ta 40 lɔ mɛ, wa ta 41 lɔ mɛ. Ogbɛ yɔyɔ enɛ lɔ ye do doxia bɛlɛ sɔn afɔ 1 ɖo jɛ afɔ 4 ɖɔ e na bɛlɛ sɔn ehe nyi oxwe 1000 lɔ nu kpo sɔyi nukɔn biɔ ehe nyi mavɔmavɔ sin ojlɛ mɛ. Bɔ e do doxia na mi lɔ mlɔ ahɔluɖu Jiwheyɛwhe tɔn e ma ɖo nde to kɔndokpɔ mɛ ha ahɔluɖu gbɛtɔ lɛ tɔn. Bɔ eyin mi lɔ mlɔ mi to yi nukɔn yi bo kpɔn ehe nyi afɔ 5 kpodo afɔ 11 kpo. Mi na mɔ ɖɔ ye ɖɔ abɔ ɖe ci, ɖe ɖo ohɔ kpetlezin vovo atɔn, ciaga atɔn ɖe ji. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ ɖɔ mi ma ka mɔ nukun jɛ lɔ mɛ. Ɖiɖe jɛ ɖo wɛ na ɖɔ na mi ɖɔ onukun ɖe ye ɖɔ to nu lɔ mɛ lɛ he nyi chiffre bɔ yovogbe ylɔ ɖɔ chiffre abi nombre lɛ, oxia donu wɛ ye, mi ma gan ze ye da yi ɖi nde Jiwheyɛwhe jlɛ, mi kpɔn ɖe ayihɔn te gblagada be Jiwheyɛwhe na gba nɔtɛn ɛ wɛ na ɖo jlɛ nu enɛ lɛ ye, oxia wɛ ye, ye mɛ kpo ɛ ɖo ehe nyi ta ɖe na ye tɔn. Bɔ ɖe ɖɔ ehe nyi oxɔ titlin lɔ he ɖo ehe nyi jiaga atɔn, jiaga atɔn enɛ lɛ e bɛ afɔnu oxwe mɛ ati wejayi. Bɔ ni nyuɛ na mi lɔ mlɔ to agakɔ fi e yin te de, ni eyin mi lɔ mlɔ mi biɔ ojlɛ ɖe lɛ mɛ, ohwe tso zan nɔ ku, ogan 10 wejayi tɔn ko nɔ xo kɔja hwe ɖe lɛ nu. Mi nɔ to ogan 8 to wejayi bɔ hwegbɛ nɔ tin nanana ɖi ɖɔ mlɔ mi to gan 3 hwemɛ tɔn lɔ. Bɔ ni fifli na mi lɔ mlɔ, weta ɖe ko ɖɔ mlɔ hwenu e mi na biɔ axɔluɖu Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, ozan ma sɔ tin ba. Ozan ma sɔ tin ba. Wɛ zɔn ɖɔ jiaga oxɔ lɔ tɔn na tin na afɔnu, hwemɛ ati wejayi. Bɔ osun lɛ, abɔ ɖe ɖɔ e nyi 30 lɛ do. Nyɛ mɔ claire ɖi azan he nɔ nɔ sun ɖokpo ɖokpo mɛ ɖo 30 wɛ. Haleluya. Bɔ eyin oxɔ ɖe evo agba ɖo e nyi awa aɖusi tɔn ji alo e si bɔ yovogbe ylɔ ɖɔ ouest ɖo e nyi afɔ 12 mɛ e nyi tito xia ɖo gbɔn yɛwe sin nɔtɛn lɔ dali. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ, na wɛ lɛwe nɛ na yi gbɔn, Kristi ko ku na mi bɔ lɛwe ɖevo na sɔ tin? Mɛ wana mi, gbɔ ma ɖɔ na mi lɔ mlɔ atin sinsɛn he Adamu kpo Ɛva kpo ɖu to tonu ma se hwenu lɔ mɛ, ɖekpo etɔn ɖo blɔ mavɔ ɖe. Bɔ Jiwheyɛwhe na sɔ basi tito ɖevo ɖe ɖayi na lɛwe, mi ma nyɔ ɖe na yi gbɔn. Mɛ ci gba wɔ sɔ nyɔ ɖe na yi gbɔn. Bɔ ni mi wa eyin afɔ 13tɔ ɖo jɛ eyin 23, mi mɔ to xia ɖe evo ajlɛ eyin agba lɔ nukɔn fi e Jiwheyɛwhe lɔsu kpakpa na tin te. Bɔ ye ylɔ tɛmpili lɔ, miwu lɛ, togun Jihweyɛhwe tɔn wɛ ye do ylɔ tɛmpili lɔ, ntoli ye nɔ ylɔ mi ɖɔ gbɛ agbasa na mitɔn tɛmpili Jihweyɛhwe tɔn wɛ. Bɔ nɔtɛn he gba ɖo eyin adadanu ɖe xo n ɖɔ din mɛ lɛ, lɛwe tɔn lɔ e na gɔ na. Donc ni e kpɔn nu enɛ lɛ kpo ji, oxia wɛ Jihweyɛhwe ɖo ni na. Etɛ wɛ Jihweyɛhwe na ze ɖayi, azɔn tɛ Jihweyɛhwe na ze ɖayi na lɛwe. Ni mi kpɔn akpa ɖe ji, mi kpɔn to osɛ ɖe wa yi mɛ to ota 40 lɔ ji, mi ɖɔ ɖo gbɔn ɖe a e na sɔ lɛkɔ biɔ avɔsinsan mɛ ɖevo. Haleluya. Bɔ eyin nɔ mlɔ mi wa jɛ ota 18 biɔ 21 ji, mi mɔ ɖo gbɔn ehe yin ohwankpɛ tɛmpili lɔ tɔn. Bɔ nu e na yin hwankpɛ tɛmpili lɔ tɔn, ye ylɔ ɖɔ wiwe. Yovo ylɔ ɖɔ sainteté. Adodo Jihweyɛhwe tɔn. Bɔ to axɔlu enɛ mɛ, mɛ ye hwlɛngan to Kristi mɛ lɛ ati ciɔ ɖe ku to Kristi mɛ lɛ, yewu lɛ wɛ na tin to flɛn. N ko ɖɔ to gbeta ye ɖe ɖɔ mɛ ma ku to Kristi mɛ lɛ, yewu lɛ ma na biɔ jlɛ lɔ mɛ. Ntoli ehe yin ovivɔnu ojlɛ mavɔ mavɔ tɔn si hwenu wɛ na da hwɛ mavɔ mavɔ tɔn na ye, bɔ e na ɖo ye fi ye ɖo na yi. Bɔ ehe yin nukunmɛ kinikini tɔn he ɖɔ e yin to xia ɖe gbɔn ehe yin yɛyi kpodo xia axɔvi tɔn kpo. Bɔ nu enɛ lɛ na yin nu taji ɖe he xɔ akwɛ to ehe yin oxwe 1000 nɛ hwenu. Ntoli ye nɔ ylɔ Kristi Jesu ɖɔ kinikini hwɛndo Juda tɔn. Mi na mɔ ehe xia to Apocalypse, Osɔxia lɛ sin we, ota 5 afɔ 5 mɛ. Bɔ ehe yin odetin he mi mɔ lɛ, ye ɖɔ ɖo gbɔn jijɔxo etɔn dali bo sɔ ɖɔ ɖo gbɔn ehe yin e ɖɔ ɖo gbɔn jijɔxo dali kpodo ehe yin ahwangba kpo. Ni fifi na mi ɖɔ hwenu Jesu jɛ gigo etɔn mɛ biɔ, gbe wɛ na ɖo yi Jerusalem, togun lɛ, ye hɛn ehe yin odetin tema kpo to mimi ɖɔ: Hozana, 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 bayi wa ɖu axɔlu to mi ji, wa hwlɛn mi. Bɔ hwenɛnu e na sɔ awuxia to kpikpe mɛ, ehe yin nuyiwa enɛ lɔ wɛ zɔn mɔ e ɖɔ ado lɔ lɛ, awo lɛ do ye tin lɛ do kpodo odetin lɛ kpo. Bɔ adodo kpodo jijɔxo kpo na wa ca. Adodo kpo jijɔ kpo na ca. N xoɖɛ ɖɔ nyi kpo mi kpo, mi ni ma gbɔ agba ehe yin jlɛ gigo tɔn enɛ lɔ blo, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ mi gbɔ mi xoɖɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, mi do nukun mɔ jɛ nuwiwa he lɛ go bɔ e hɛn aha mitɔn xo akpa. Bɔ mi mɔ nyɔ ɖe na yi gbɔn lɔ, sigba nukun mitɔn tin to ji we. Bɔ azɔn ɖe a wa yin hwlɛngan zɔn, mi xoɖɛ ɖɔ a ɖike e yin vɔtɔ blo. A ɖike e gu blo, Jesu. A ɖike nu ayihɔn etɔn lɛ ɖe kpe ɖe mitɔn sɔn go blo. Wu ɖi e to jlɛ 1000 xo ɖɔ e. Jlɛ 1000 e mɛ, jijɔxo na tin. Jijɔxo na su fla yi sɔmɔ, bɔ tukla ma na tin. Haleluya. Na wɛ na nyɔ ɖo. Eya na mi nyɔ bɔ mi hɛn yise kaka bo mɔ jlɛ lɔ kpodo jijɔxo kpo. Jale, gɔ alɔ na mi. Gɔ alɔ na mi, Jesu. Gɔ alɔ na mi. Mɛ ɖo na mɔ hwlɛngan bɔ awu nyɔɛ lɛ, ɖike ogbɛ towe lɔ ni sɔ alɔ ye. Ɖike ye ni sɔn asu we, Oklunɔ. Bɔ mɛ ka sɔ ɖo na jɛ gbonu lɛ, heta ye ɖi Juda lɛ, n xoɖɛ ɖɔ Yesu, ni alɔ towe bo ɖo za yetɔn. A ɖike e dɔn ɖe mitɔn do godo blo, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gbigbɔ adodo tɔn, jijɔ tɔn, he a ko da do mi mɛ, gbɔ ni to axɔlu ɖu to mi mɛ tɛgbɛ sɔyi, na gigo towe akan soso kɛɖɛ, Baba. To Jesu sin yinkɔ mɛ xoɖɛ lɔ te. Nicɛ. E nyɔ, mɛ wana, ma sɔ yi nukɔn gan mɔ. Mi ɖɔ do ce, bo yi ɖɔ do mi hwlɛngantɔ Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi ogbe ɖevo to ojlɛ ogbɛ tɔn kpo ogbɛ susu keke kpo mɛ. Mi nɔ ganji. Eɖabɔ.